Yu Tabu Spirit, plis yu kam, yu stap long mifala. Yu stamba tru blong laef moa, yu holem mifala. Yu Tabu Spirit, plis yu kam, yu stap long mifala. Mifala. Yu stamba tru blong laef moa, yu holem mifala. Yu Tabu Spirit, yu bin tok long man blong yu bifo. Long ol i raetem tok blong yu, i stap long buk blong yu. Yu Tabu Spirit, yu bin tok long man blong yu bifo. Yu bifo. Long ol i raetem tok blong yu, i stap long buk blong yu. Yu Tabu Spirit, taem yu kam blong tijim mifala. Mifala nao i save yu, mifala nao i glad. Yu Tabu Spirit, taem yu kam blong tijim mifala. Mifala. Mifala nao i save yu, mifala nao i glad. Mifala nao i glad. Brothers and sisters and friends from Vanuatu, hemia Jimmy. Jimmy Amaimai ya, hemi toktok long USP, and mi laekem blong givim sot testimoni abaot hao nao mi risivim Masta Jisas long laef blong mi, and hao nao rilesensip blong mi wetem Masta hemi gud tumas. And bae yumi luk hao nao mi faenemaot that samting difren hemi hapen long laef blong mi. And first of all, mi risivim Masta Jisas, hemi kam long laef blong mi, 4 yias hemi pas nao. And mi save talem se mi bin liv wetem Masta Jisas 4 yias nao. Bat wanem hemi veri eksaeting, mi faenemaot hemi laef wetem Masta Jisas, hemi Christian life. And mi save talem long yu, friends, that indeed Christian life hemi wan laef we hemi eksaeting. Yu save, Christian life hemi wan laef we yu go tru trials, and then hemi wan laef we yu no gat rest. Bat hemi wan laef we yu faenem plante niu samting hemi kamaot. And yu faenem plante niu samting wetem Masta Jisas. Nao, hao nao mi risivim Lord Jisas long laef blong mi? Oke. Bak taem mi stap long sekendri skul, o taem mi stap long lycée ya, ating taem mi samting olsem 18 yias ol, mi akseptem Masta Jisas long laef blong mi. Ol frens blong mi oli kam and askem mi, oli proposem, oli kam and sherem Masta Jisas long laef blong mi. Bat mi no save andastanem olgeta. Mi no save wanem nao oli tokbaot. And then oli se, "Yu mas risivim Masta Jisas long laef blong yu." And then mi, wanem hemi kam long maen blong mi, hemi se, blong go long jos nomo long Sande, hemia nao bambae hemi jenjem laef blong yu. Mi se, "O, be mi, mi stap go long jos finis ya. Ating mi raet nomo. Ating mi raet ya wetem God." Bat mi no save mining we hemi olsem se yu mas akseptem Lord Jisas, yu mas tekem Jisas Kraes long laef blong yu. Nao mi no save wae, bat mi joenem olgeta nomo. Ol frens, taem ya ol frens, sam ol fren blong mi nomo, ol skulmet we oli atendem Holiness Fellowship Church long Vanuatu. Nao wan dei mi go, mi no save wae nao mi go, bat wan dei mi go long jos, and taem mesej hemi kamaot, altar call em i kamaot, den mi go. Mi no save wae, bat wan filing em i kam se mi go long fran. And then taem pasta em i givim altar call se olgeta we oli wantem akseptem Masta Jisas long laef blong ol, em i taem nao blong oli save kam. So mi bin go and mi nildaon long fran and askem Masta em i kam long laef blong mi. And then afta mi mekem komitmen blong mi. Den long aftanun blong hem, mi no andastanem wae, bat mi sua se God em i mekem plan se mi mas akseptem Kraes long laef blong mi. From long aftanun wan pasta em i kam se, "Ei, Jimmy, yu redi bambae yu risivim baptism ya?" And then, bikos i gat fiu frens blong mi oli redi blong risivim wota baptism. Den mi gat konfiusen long hat blong mi. Em i se, "Yu no wari." Bat mi gat konfiusen long laef blong mi. And then mi hesitate. Bat mi no save wae mi akseptem. Mi luk se, evritaem taem mi konfius, mi luk se samting em i kam, and wan filing em i kam insaed. Disaea se, "No, yu tekem step blong yu." Bat even though mi konfius, bat samting em i insaed long hat blong mi. Em i se, "Jimmy, taem blong yu. Em i taem blong yu." So as mi tekem baptism long taem ya, mi bin sev long taem ya. Em i long August 1980, just afta rebellion blong Santo em i finis. So blong mi em i wan memori, em i wan exciting taem. Mi no save fogetem. And mi save pruvum long yu, frens, that taem we yu tekem wota baptism, o taem yu mekem komitmen blong yu, em i wan very exciting dei ya. And as mi kamaot long wota, and oli lei han long mi. Afta dat, long aftanun, em i wan filing. Em i wan filing we em i kam long yu, em i Holi Spirit. Holi Spirit blong God, em i kam long hat blong yu, em i kam long hat blong yu. As taem Jisas, yu rimemba taem Jisas em i baptaes long Riva Jordan, em i kamaot long wota, and then Holi Spirit blong God em i kamdaon olsem dove, and em i kam long hem. So wan filing dat taem mi no save fogetem yet. Even tede, taem konfiusen em i kam, and then taem devil em i traem blong putum in kwestin mak long laef blong mi, se, "Jimmy, yu sev finis o not?" Mi no save fogetem dat taem. And then em i wan saen, em i witnes dat mi gat Kraes long laef blong mi. So frens, mi enkarejem yu, dat blong go long jos nomo, em i no save sevem yu. Yu mas mekem komitmen blong yu. Yu mas askem long Kraes Jisas em i kam long laef blong yu. And hao nao bambae yu askem Kraes Jisas i kam long laef blong yu? Plante man o plante yang pipol tede oli no save. Oli no save. Oli ting se blong go luk wan pasta, hemia nao bambae i sevem olgeta. Oli ting se blong gat wan Kristin famili, hemia nao oli sev, oli Kristin. Oli ting se blong go long jos evri Sande, o blong atendem prea miting, and then even wan taem wan wik nomo, o even blong prea, hemia nao hemi sevem olgeta, hemi jenisim laef blong olgeta. Bat mi save talem long yu, frens, dat blong mekem, blong go long jos nomo, blong gat wan Kristin famili, blong yu bon insaed long wan Kristin famili, o blong yu educated gud, hemi no save mekem yu Kristin. Hemi no save jenisim hat blong yu. Hu hemi save jenisim hat blong yu? Lod Jisas nomo. Hemi save jenisim hat blong yu. And hemi nidim wan konfesen. Yu mas talemaot long hat blong yu, dipdaon long hat blong yu, and long maot blong yu. Yu mas askem Masta Jisas blong hemi kam long laef blong yu. Nao mi ridim tu veses we hemi stap long Romans, blong soem yu hao nao bae yu save akseptem Lod Jisas long laef blong yu. Yu save lukim, sapos yu gat Baebol, yu save lukim long Romans japta 10, long Romans japta 10, ves 9 mo 10. Bambae mi ridim, hemi talem olsem. If you confess with your mouth Jesus as Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you shall be saved. For with the heart man believes, resulting in righteousness, and with the mouth he confesses, resulting in salvation. So hemi wan very important ves. Hemia nao hemi talem, if you confess in your mouth, sapos yu konfesem long maot blong yu se Jisas Kraes hemi Pikinini blong God, den bambae yu sev. Bat yu mas fes biliv. Yu mas fes biliv se Jisas Kraes hemi kam. Hemi ded 2000 yias ago, bat dat hemi save sevem yu yet tede. Blad blong hem, hemi gat paoa long blad blong hem. Yu mas biliv. And sapos yu biliv, fes yu biliv, den yu konfes. Yu mas aknolejem se Jisas hemi kam blong sevem yu. Yu save, mi wantem askem wan kwestin long yu. Yu ting se yu gat Kraes long laef blong yu nao? Yu ting se yu sua se Kraes hemi liv long hat blong yu nao? O yu Kristin, yu wan gud Kristin? Yu ting se sapos yu ded tede yu save go long heven? Sapos yu no save gud, o sapos yu no sua, den yu no gat Lod Jisas yet ya. Yes, mi sua from mi pas long step ya. Sapos yu no sua, sapos yu no save weda yu Kristin o not, weda yu gat Kraes long laef blong yu o no, weda yu sev, den mi save talem long yu se, hemia yu no sev yet ya. Hemia yu no gat Kraes yet ya. From wanem? From taem yu gat Kraes long laef blong yu, den yu mas bi sua. Yu mas bi sua se yu gat Kraes long laef blong yu. Yu mas sua long hat blong yu se yu gat Kraes. Bat sapos yu gat kwestin mak, yu no save, den yu no sev yet ya. So mi wantem jalenjem yu, frens, brata mo sista. Yu we yu no akseptem Lod Jisas yet, Baebol hemi talem se yu stap long denjaras graon ya. From Baebol hemi talem long Jon 5:24. Jon 5, japta 5, ves 24. Hemi talem olsem, "Truly, truly, I say to you, he who hears my word and believes him who sent me has eternal life and does not come into judgment, but has passed out from death to life." So yu luk, has passed out from death to life. So mi wantem jalenjem yu. Yu we yu no sua yet se yu gat Lod Jisas long laef blong yu. Mi save talem long yu se yu stap long denja graon ya, frens. Wae? From Baebol hemi talem se olgeta we oli no gat Kraes oli stap long det, oli ded spiritually. Nao sapos yu ded spiritually, enitaem yu ded physically, yu go long grev, yu save se bambae yu go long hel ya. From Baebol i mekem plainly, frens. Long ples ya long John japta 5 ves 24, em i talem, taem yu gat Kraes long laef blong yu, samting gret, samting em i bigwan tumas em i hapen. Yu pas from death to life. Samting jenj spiritually. Samting em i jenj. Yu sev. Yu pas from death to life. Death we yu ded, yu no save God, em i spiritual death. Nao mi wantem jalenjem yu, mi wantem helpem yu. Frens, brata mo sista, mi, hat blong mi hem i krae from olgeta we oli no sev, bikos oli stap long denja graon, Baebol hem i talem. An taem oli ded, enitaem oli ded, oli go long hel, oli endap long hel. So mi rili presem Masta, mi tangkiu tumas, an mi tangkium God tumas dat mi sev. An hao nao yu save bambae se yu sev? Hao yu save se yu sev? Baebol hem i talem long Romans japta 8 ves 16, hem i talem olsem, "The Spirit himself bears witness with our spirit that we are children of God." So yu luk, Spirit blong God himself hem i talem long yu raet nao, dipdaon long hat blong yu, se yu pikinini blong God. Nao sapos yu no gat Kraes long laef blong yu, em i problem. Yu no sua. Spirit blong God em i no gat long laef blong yu. Yu stap long denja graon. Enitaem yu ded, yu endap long hel, frens. Mi wantem helpem yu an enkarejem yu. Sapos yu gat kwestin mak long hat blong yu, den yu no gat Kraes yet. An den, wae nao yu no tekem fes step, impoten step? Yu bilif long hat blong yu dat Jisas Kraes em i the only Son of God. Hem ya nao em i Sevia blong yu. Den yu konfes. We yu stap, God em i stap evriwea. An sapos yu rili gat kwestin mak long laef blong yu, eniwea yu stap, yu save nildaon an prea an askem Masta Jisas. Em i stap long, em i klosap long yu nomo. Long Revelesens em i talem, Jisas em i stap klosap long yu nomo. Yu save askem em, em i kam long laef blong yu. An mi rili presem Masta an mi tangkem God we mi saved. Mi save se mi pas long wan graon, wan denja graon, an mi ded, mi kam long laef. Nao mi wantem enkarejem yu dat Kraes hem i lavem yu, iven do yu no save, iven do yu maet i no ting. Bat mi wantem talem long yu se God hem i lavem yu tumas. Long Jon 3:16, God hem i lavem yu an hem i givim Jisas long yu. Jisas hem i kam from yu. An wae nao yu no mekem step, yu tekem fes step blong yu blong akseptem hem i kam long laef blong yu? So, frens, bratas an sistas, hemia nao sot testimoni mi wantem mekem long yu. An mi rili tangkem yu an mi enkarejem yu dat sapos yu no gat Kraes long laef blong yu, den yu nidim Kraes. Yu nidim Kraes bikos samdei bambae yu mitim God long tu weis. An den bae hem i disaed weda weples bambae yu go. I no yu bae yu disaed. Tude bae yu disaed tude. An taem yu stanap long fran blong God, hem nao bae i disaed weples bambae yu go. An tude nao blong yu disaed weda bae yu gat, tude nao bae yu mekem desisen blong yu, frens. An mi enkarejem yu, the Lord Jisas hem i wet long yu oltaem nomo. An hem i redi enitaem blong sevem yu. Sapos nomo yu nildaon an yu askem hem, yu askem hem blong i kam long hat blong yu. So hemia nomo mi livim long yu, frens, brata mo sista. An mi tangkem yu tumas long atensen blong yu. An mi hop dat bambae as yu ting long sot mesej, bambae Masta Jisas hem i rili helpem yu. An bae hem i rili wonem yu. An God hem i helpem yu blong yu mekem, tekem fes step blong yu. Hemia nomo mi wantem talem long yu. An God hem i blesem yu tumas. Tangkiu. Kraes Jisas fasin ya blong laekem man, we yu, yu mekem hem i bitimap. Be mi, mi wantem fasin ya tumas. Mi wantem Save evri rod blong hem olwe nomo. Mo Jisas fasin ya blong sevem man. We yu, yu mekem, we yu ded long kros. I gud tumas mi wantem talemaot. Long evri man we laef mo pis mo paoa i stap long yu. Mo Jisas, taem we bambae yu, yu kam. Mi save go foldaon long fes blong yu. Bambae mi presen yu from fasin ya. We yu, yu laekem mi, mi man nogud yu sevem mi. We yu, yu laekem mi, mi man nogud yu sevem mi. Life, alive, my Savior is alive, alive forevermore. Who reigns every soul's alive in Him, my everlasting life. Sing Jesus is alive. Sing hallelujah, sing hallelujah, for my Savior is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah, for my Savior is alive. Alive, alive, my Savior is alive, alive forevermore. To sing for every soul's alive in Him, my everlasting life. Jesus is alive. Sing hallelujah, sing hallelujah, for my Savior is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah, for my Savior is alive. Tokoli mo inokoli, inau mun tang, masing Andrew. Na bit na mi ti ena tetiamu mi dap ena meulian na van, kon nganak bet testimony na van. Bet ni hitan mi ralu na kosali. Kone ko kil nao, ina meulian na van tetiamu, ko kila. Inau na be horamai ka na matue Vila, na ta matue ti e tan. Taem ka na bus e skulen, taem ka na sok korong na di skulen, ba taem ka na bus e veum, e liro. Na be na pol Vila, na be na di Vila, na matue Vila. Na pol hole sokol ngasan ka di nangkole e Vila, mi sak ni inau nangkur trabol ba hakut tang, rute nangkela ko kil pini. Ma ruten nangke na be pasen. Kone tetiamu, na hei molatin ka tinat muni. Na te molatin ka tinat e hol, na te klab, rute kilusok, in nangkur wol ni. Mo na te molatin ka tinat smok ba hakut. Taem ka e batem bus, na pol e batem bus. Na ba na mut na be par, be na muni, na muni, ma na be terong, na mei. Me molatin patei, na bas molatin, na di molatin e holien, rin gel ngasan nak na kakawen, mo hulumu ana taviten iti, e gok meulian nam. Kos ne kos, kos ko ka, ko rin na na giak ma okila, inau tetiamu, ana te isit molatin nak. Dit na te nagol rin gilak bam, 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 na di Vila nagol rin gilak bam, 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 ma na pusi meulian na van tavos ti. Ena takel ti ka na haka imei isak ni nau, man imei ni long eti hos e meulian na van. Mi long bam, bam, dugol ena 1980, evangelist bemei, tim e Melemat. Ma taem mo mi landien, na vate namba mo be na meneta, na sa meulian na van mi Iesu Kristo e taem akiak. Ma taem akiak, na kila, na teme na tur meulian na Iesu Kristo e taem akiak, Melemat 1980. Ma taem ka na guri tabe hitang di ena January namba 6, tena na ba aot, na ba na di e Australia, na kila rute kila ngkei, na ba na di en, na kila ka suse te takres, su Iesu Kristo te takres. Na ba na di en, na be fesem na talkel hulu e meulian na van, ena kila na bit Iesu i tasin ti ralu, tasin ti molatin, be taem ka na mot, na di lamun na mei, e subereti tangan ka gurpilai nau. Ma rin akiak na di en, na di pe huram tei, Australia, na di lamun na mei. Me na di, di polian na van mun e Vila. Na di, di na pol, na be attendem prayer group wil, mo ena di malan ni kwa, ma rin gilak. Ma rin gilak taem ka na mei na sa meulian na van mi Iesu Kristo, rin gilak na di en, ma na longe gon na ka mei, mi tunat ni meulian na van rilamun. Taem ka mandi ena prayer group, mo na ni malan ni kwa, di ma pol ni ma na pusi ngan enak, rin enak, ma ia ka di mi tunat ni meulian na van. Mi long bam, bam, dugol ena huram a kosali, na mei, me na di ena meulian na van akiak. Na kila me na di e Santo akiak. Na kila sup di mi nau ve hakut e meulian akiak. Na long e bos ve hakut ena meulian na van, na ta long e temun, na bit na long pangas nau ena rin gila te na munien ka tetiamu, ti na te pat, akol susekila. Na kila ena Baebol biteni, tetiamu na te molatin ta sumoken, tetiamu na te molatin. Na ti molatin bas molatin. Ena vatei e Vila tamu, ka me maram wil, talam brem, ma muni, ma mabai. Mabai, ma taem akiak ka me talbahis, ma te penim, ma te na kalabus. Inau, Kelon, wan Pol pen Avu Maila, Avu Maila Andesen. Pe matan di mata pol 2 weeks. Inau meulian na van, ana di Vila, na be presin vahat. Taem ka na di Vila, meulian na van kia. Pe na kila na tetiamu patuk teke. Pe taem na gor Iesu Kristo, me de meulian na van na longe rin gilak na ta biti mun na tien, ma taem ka na ta batien, na longe mun, na longe gone meulian na van bos. Dit na bang votei, na kosali, na danga tang kiak. Ma gone ruta kilak, na kilak taem ka tina teka ko rin gilak tetiamu, gone na kila na bit ni bos, gone na bai na muni na smok hale sokilak. Na pol ni na bit ni bos, ut milan pendokol Sande, na lamuk na be jas, na bit ni bos e tamalte. Tamalte hi pusi tamalte. Pena pangan ga inau, de na pol ni hole sokelak, e na takel ti ka tie na ban be nim na hi, ka hi en be ika ninin nan i memetien, i te tie ya. I pol ni tie ya, tangana i pol ni pol ien nan, i pol ni tie ya, tangana i pol ni pol ien nan. E taem ka te biamut, te na tol ringilak, na takel di, na tnakel di, ka tie na wan be nim na hi. Pempe taem ka na mei, na sa meulian na wan mi sup, taem kim be mei, me mei me pispin mi nau, ki sutang ya ka ki miti mi nau. Bitani, kona na miti mi nau ka, mi sang ni nau na kila ka tie na wan be nim nan, na ninin nan. Ma rute kakiak, ena Baebol bidani, ena First Corinthians 3, verse 16, 17. Ia kam bidani, mak bidani. Surely you know that you are God's temple, and God's Spirit lives in you. Therefore, if anyone destroy God's temple, God will destroy him. For God's temple is holy, and you yourself are his temple. Ma rute kakiak taem ka mi na kam weti, na kila sukati na wan ngan be nim na ninin. Ma taem ka nan di rute na kam weti, rute kilak, na lingi bari, na tabe tumun, na kosali, na dinga tangkiak. Ma kosali, na bet ena sot testimoni na wan kakiak, na bet nihita ni, mi kau, hinokali mo tukali. Bangan ka kau mo na koska kau, anda ta mo rute kakiak, ma uhilas e rin kakiak, umei, e meu kamo e rute ka Iesu en bei. Bangan ka rin kilak ta ma rondien, pasan kilak, rupol ni, rumbit di, be pasan na hi, e tabe pasan na hi ti. Hi pasan nan tamat ti. Bangan ka rondien, rupol ni hole sakalak, e rumbit ene, ralilel, rali ha, rur moulian, ka be moulian sal, e Baebol tabe tene te bomak. Rute kilak, rupol ni rungkol na rin kilak tamalti, e nganak be fasin taka na tamat tang, e tabe na hi di. Ma rute kakiak, Baebol bidani be klia tang, bidani. Iesu bidani. Tamat be mei ute tan, tangan takaki me mei pengai holesok. Me mi kan, me pengai holesok, mo bai. Me mi kan, bai, e pol ni holesok misa. E Iesu bidani, ino namei be neta te takres, be moulian kes ta kam be moulian sal. Ma rute ia, koska kau kam be tu kam weti, koska kam be tu kam weti, ngana tabe sepinion na wan di, ngana be sepinion ka de tus na tu na hi. Ngana uhi tu kam weti, ngana de John 10:10, ia kam be rute ia. Iesu bidani, ino namei, tamat be mei be pointol, ka ki pol ni. Be mei be pointol, ta ka ki pol ni. Me mei, me mi kan, me mei, membai, de pengai holesok, tamat me pol ni rute katelak. E Iesu bidani ino namei be neta te takres, namei be, namei na sa moulian, kam be moulian sal. Ma rute kakiak, rukila, ko sande rundi rute kilak, so tokoli mo hino koli ko sa, na ko kandata mo rute kakiak, ma okila, ako anda ta mo rute ka tamalti, o hile sa rin ta kakiak, e umei, me husil moulian ka Iesu en bei. John 10:10 bidani mak, bidani. Thief comes only in order to steal, kill, and destroy. But I have come in order that you may have life and have it abundantly. Rute kakiak Iesu bidani namei, namei na sa moulian, kam be moulian sal. Ma tokoli mo hino koli, namei neta kortin taka bahai bahos me na sa minok, e ngana haka ino nangkori, e na kila ni sa minok. E na ko huri hurkati, koska akop ni, ma akop ni moulian, ma akop ni suse kinan kesta. E na testimoni na wan kakiak, tabe tem be terumetang, e huri ko na nganak be na tutau ni moulian nam, ako angkori tuai, moulian na ako angkori tuai. Tabe tengan te ta kori mu, ako angkori tuai, e hurkati, ino ni hurkati. E taem ka hurkati, hurkat kohi, nganak be suse nam bari, em be moulian nam ki bari ia. E koska, ino nangkori, na kop ni, mo nangkori, nangkori kati nganak be suse na wan, em be suse bari kam be moulian ka kinan tak. E kosa na kop ni moulian na wan, kosa kop ni moulian nam, kosa angkori kati moulian nam, angkori kati moulian kinan kesta, kosa kop ni moulian nam kinan tak. Oraet, ma rute kakiak. E na ves katel be 5 ia ka kone a nisani, e ko koska, diot tang ni, ongkur pen, huri, tamban hita ni, utis kati. Hau he stati ni, ngana kiak, mi stat namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, e namba 5. Mangana kiak, hau stati ni, u kamwet na ka Iesu bita ni, di John 14, verse 6. Manganak ni hita ni, a utis kati, hau he u lan ni. Nganak be suse ka Iesu bita ni, di John 14, verse 6. Mana, ngana di amu ia kakiak. Di Roman 3, verse 23. Ngana du tau ni, di Acts 17, verse 30. Ngana ka namba tolnen, 1 John chapter 1, John chapter 1 and verse 9. And namba fonen, Hebrew 8 verse 12. Angan ka las wan nen, bitani, de John chapter 1 verse 12. Ruteka kiak, verses ka telak, kilak, ula kati, au he statini, upusi, ruteka Iesu bitani, di John 14 verse 6. Kam bitani bit, kim bia suse, raiten, moulian. Moletin te misas vahet vesal tamen, o vahet vesal tata, na ko te vesali. Moletin iko vesali, ia ka he vesal tata. Marutea, sani, beta moretan, e uha hori, e non hori. Ngana ho statini, ne statini. Ngana be suse, nam be suse na wan. Ka vata va, uhur kati, ngana be suse, ka vata va, aral pus, ral rori lamun, ruteka, ki bit kati, matimal talut ne sau. Tangan, e koska uhur kati, ukopni, ne uhur kati ni kopni, mangana. Misas rati tan ral husi rulamun. E koska ral i kopni, mamikilaka. Ral na pusti ralu, melngen kati, itutu temi. Tangan, vangan ka vitar mu, ral na pusti, ral na kurti moulian, kam be moulian sal. Makenen tak, na sas na ma wahita viai, angan ka i maot tak. Ruteka veka ondan, tokoli mo hinokoli. Sisen na wan deminok. Ruteka veka ondan, onde bien, mo onde ol suse, mo onde ti, mo onde ni mam. Saka, de tang ni, ana kaset ka kiak. Sisen na wan deminok. Ka hi ite minok, ruteka veka ko tan, de o tan, ondan, de tang kaset ka kiak. Hi ite kol katok. Ni nan, ite minok. Makenen kasta. Hi ite kol katok. Amen. In the name of Jesus, we have the victory. The name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee. When we stand on the name of Jesus, tell me who can stand before. With the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee. When we stand on the name of Jesus, tell me who can stand before. With the mighty name of Jesus, we have the victory.